Tuáñr fuaye ziín niki iskúlor máze cíkke, tuáñr fuattú dassé tuñí fusár goró, aziya iskúlottú ki cíki aiccós? Tui to iskúlor máze giyó 4 gónta, 5 gónta, 1 gónta de cómoi haçaiyós, tui 1 gónta ibár máze ki cíki aiccós dé? Héndilla hoiyaré zudi onorá zudi fottó din zudi cek goródde ói tákile tuáñr fuaye honó ottór máze fonná suri gorí nofaribó. Añára añárár fuain ókkolóre añára mari felaidde, añára bafmaye dassé fuaindóre tek keya nogorí de, hétolla dassé añárár fuain dassé hóraf rasta dóre de, hóraf rastar máze zagói de. Añára zudi añárár fuaindóre zudi zotton gorídde ói tákile añárár fuaindór fiucar dassé cúndor óibo. Zuicé añára kissú jinícoré zudi bafma ókkolé zudi folo gorí solidde ói tákile. Assalamu alaikum, ken asó mor aroijja báin ókkol? Alhamdulillah, mui bála asóm, onorár dua borhote. Aziya especially e video máze hoó zaibo de, ziín niki añáráttu gura bái boin ókkol táke, añáráttu assé fuain ókkol táke, hítararé dassé keéngorí añára develop goríyum de, hítarar life máze hítara keéngorí goal hásil gorí fare, fán gorí ar añára moka diyum de, hé topic oré aziya hotá óibo de. Tóile añára hotá nobaráiyaré añárár main topic or máze zaigói. Añára zudi añárár fuaindór zudi future oré bafidde ói tákile, añára zudi añárár fuaindóre zudi life or máze zudi kissú gorábolla zudi arzu tamanna tákedde ói tákile, one e video cúruttu céc foijjonto saiba ar uggúa hámaka share diba. Añára dassé fottí uggúa bafmattú dassé daitto táke de fuaindóre dassé develop gorón, zindigi máze dassé kissú no kissú dassé hásil gorá dóniyan dassé fottí ekzonor bafmattú hók táke. Kintu kissú kissú bafma dassé daf goríyaré mori zargói, kintu dassé fuattú develop noór. Añár fuaye ziyán saár yían dir, añár fuaye yían saár yían dir, tóu kalla añár fua dassé develop noór. Yíanor máze kissú dassé secret jiníc lukai táikke de, yían dassé tuñí nodekór. Agottú tuñí yían buzó, tuáñr fua hon jiníc yíanor máze expert de. Tuáñr fua hon jiníc yíanor máze expert de, yían dassé bafma báze honíkiyé nodekí. Tuñí dassé agottú research goró, tuáñr fuaré agottú tuñí buzó. Tuáñr fua dassé has honnánor máze moza fade, honnán dassé tuáñr fua expert, tuáñr fuaré dassé yíanor máze lamai do tuñí. Ekón cúde añára báfi de, añár fua kalla fonná nofár, añár fua kalla fonná nofár. Tuñí dassé fonná nofár de, hér dassé kissú jiníc lukai táikke de, yían dassé tuñí nozano. Tuáñr fuaré dassé tuñí cúde iskúlot zeré gólai diyó goi de. Uggúa bafmattú yíano hók asé de, tuáñr fuawa iskúlor máze zar kina, iskúlot nozar kina, yían dassé soóngan uggúa bafmattú hók bone. Tuñí honó ottór máze saiyó né, sirif tuñí guzoródde dassé añár fua kalla fonná nofár. Tuñí dassé zaiyaré mastor loiyaré hotá hoiyaré tuáñr fuawa diyaiyó. Dui lombóror máze hoitó sailé, tuáñr fuaye ziín niki iskúlor máze cíkke, tuáñr fuattú dassé tuñí fusár goró, aziya iskúlottú ki cíki aiccós? Tui to iskúlor máze giyó 4 gónta, 5 gónta, 1 gónta de cómoi haçaiyós, tui 1 gónta ibár máze ki cíki aiccós dé? Héndilla hoiyaré zudi onorá zudi fottó din zudi cek goródde ói tákile tuáñr fuaye honó ottór máze fonná suri gorí nofaribó. Ekón tuáñr fua iskúlot zar, iskúlor máze ki cíkke yían tuñí nozano. Tuñí dassé fuattú fusár loi tui de 1 gónta 2 gónta héçe cómoi haçaiyós, cómoi ibár máze tui ki goijjódde? Tuáñr fuaré ekkán tuñí time table banai do. Tuáñr fuaré ekkán tuñí time table banai do, tuáñr fua hon cómor máze hon hassán goríbo de. Ekón tuáñttú assé kissú jiníc dassé elomelo ói zagói. Tuáñr fua iskúlor thaimor máze dassé tuáñr fuaré tuñí bazarot di feçó, oinno hazot di feçó. Bazaror thaimor máze iskúlot di feçó. Híndi dassé kissú jiníc dassé lori zagói tuáñr fuar brainottú. Hétolla bóli enán homódde mui one ekkán time table banó. Tuñí zudi uggúa taking care of children or father ódde ói tákile, tuñí zudi uggúa fuaindóre zotton goródde baf ói tákile dassé tuñí ekkán time table banó. Ar dassé tuáñr fuaré ekkán endilla opportunity do tuñí. Tuáñr fuaye ki saádde? Ki saár bólte hóraf jiníc no. Tuáñr fuaye zudi ekkán bála jiníc saádde ói tákile tuñí dassé yían ítare loi dibolla kucíc goró. Zuicce loi di nofaródde ói tákile tuñí dassé kucíc goró de, mani kiyólla saádde jiníc yían de, kiyólla saádde research gorí baze. Tuáñr zudi dibar híddur zudi kémota táke de ói tákile tuáñr fuaré dassé yíanor máze tuñí lamai do, tuáñr fua dassé hámaka success bonibó. Zuicce tuñí tíyari de ói tákile, uggúa fuar fisale zudi hámaka family ye support goródde ói tákile, family ye zudi care goródde ói tákile, fua híba dassé hámaka life or máze kissú no kissú hámaka gorí faribó. Ekón tuñí dassé kissú jinícoré elomelo banaiyaré dassé tuáñr fuar matár máze saf de félaiyó, tuáñr fua dassé guijja ór nofar, tuáñr fuaré tuñí guijja loi fai do. Tuñí dassé uggúa endilla baf de hoói faron, ze bafe dassé ziddúr daitto falon gorá fore híddur baf de hoói faron, kintu dassé tuáñttú kissú jiníc dassé elomelo ói zargói de, hétolla dassé tuñí buzí nofaródde tuáñr fuaré, tuáñr fuaré dassé develop gorí nofaródde. Tá hás gorí mui dassé yíanttú 10 15 wá dassé fuaindór video dim. Onoráttu zudi bála lage de ói tákile page ore follow gorí rakíba, ar uggúa hámaka share goitté noforáiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.